Hao' ken'niiohontésha tewà:iako. Hátskwi Iaháhe's, nahò:ten ahsà:iako'? Ken'niiohontésha akà:iako'. Ken'niiohontésha ki'. Hao' sà:iako. Iah teiohiá:ri. Á:, iah teiohiá:ri á:rekho. Hátskwi iohiá:ri ken? Hen, iohiá:ri. Hátskwi tó: niwà:iake wesà:iako'? Wísk niwà:iake. Énska, tékeni, áhsen, kaié:ri, wísk. Sewà:iat, tewà:iake, áhsen niwà:iake, kaié:ri niwà:iake, wísk niwà:iake. É:so wà:iake. Ken' niwahià:'a ki'. Ok ne kí:ken wahiowá:nen. Iah tewakahiá:ko' ki'. Wahiákon ken? Hen, wahiákon. Wakatshennón:ni tsi wa'kà:iako'. Hao' sewakwé:kon í:se sewà:iako.